ए, हाड़ी शेकल के तो स्टैंड ही कोनी, टेके मेल दूं ने डंडा के सारे, पूरो कयो। पीले पीले ओए पीले रे। ए, एक क्वार्टर सड़ाया घणा दिन वी गया हाड़ा। आज तो क्वार्टर सड़ानी पड़ेगा। या शेकल होड़े कोई नजर नी रो। शेकल वेसी ने आज तो क्वार्टर को इंतजाम करनो पड़ेगा। नी चल, कोई यारी मेरे नजर नी रो। शेकल तो किलू। ओ मारी शेकल, मारी शेकल कां गई, कां गई मारी शेकल? कई रोको कर्या का जीसा, ऐसा कई वी रो? हाँ, अजम कितरू वी गया दी? ए सुरा, ए मारी शेकल पड़ी थी यहाँ थोड़ी देर पहला, तन देखी कई कि तू लई गयो क्या क्या? मैं बताई दे, मैं तो कई नी कहूँ तो। काओ जीसा, मु शेकल को कई करूँ काओ, मां तो पैडल तक ही पग नी पुगे ने, मु शेकल कितरू चलवा, मु क्यों लई जाऊँ थाकी शेकल? ए सुरा, इतरू नी बतावेगा तू, अरे कदी देवा ने मो, फिर बतावेगा तू। ओ जीसा, मारे नी दोगा, हाँ, मन तो थाकी शेकल देखी भी कोनी, मारे यूं ही दई रहा। हाँ, मो मालूम पड़ी गई ना, ना। काले हाँस का मन तारती मजाक करियो तो जो, अबे मजाक करियो कारे मारती, हैं? तारे भाई जी की उम्र को हूँ, मारती मजाक करेगा? शर्म कर, शर्म। दई दे, दई दे, शेकल दई दे मारी, कां पड़ी? बता, बता, हदी बता। कई नी कहूँ मु तो, नी दऊँ। मु कोई मजाक वजाक नी करियो, मन तो नी ली थाकी शेकल। हाँ, मु यूं ही कही रहा, मारो नाम खराब कर दिया ना दर्शक आमो, मन तो कोई शेकल नी ली। नी मानी रो कर सुनो, डप। ओ जीसा, मन तो थाकी शेकल ने वेकल कई नी ली ने, मारे वन्ना ही काम ते दई पड़ी, हले दले दी रिया मारे। ए जीसा सनकी वी गया, ये तो दूसरा कुटी रिया हुई। मो सनकी कई रो कर सुरा है, मो कई रो सनकी, एकादी और देवा था थारे, जदी मानेगा तू। ओ भैया, घणी हारी दी पड़ी, ओ ना हो यहाँ थी, ये जीसा सनकी वी गया, वेंडा वी गया, ये सुरा मारी रिया। अरे हाड़ा, मारे शेकल तो देतो जा रे सुरा, मारे शेकल तो देतो जा। ओरे, यानी सोरा पे शेकल वेती तो ये तो दई देतो, नी राखतो अणके पाए तो। सोरा के मन्ने हले दले दई पड़ी। मो तो यो ही मालूम कोनी कि मारी शेकल कां है, फिर भी सोरा के दई पड़ी मन तो। काल ते तो काम अपने आना तीस पड़ेगा। वा चलो, पुलिस में रिपोर्ट लिखा, नी, नी तो हाँस का तो कोई कोई देवा भी आवे इसका घरे, मिल जाएगा, कोई कोई लेके होएगा। वो काले हाँस का तक नी आवे तो काले रिपोर्ट लिखाऊँ जदी। ओ दर्शकों, वीडियो कसी लागी? ने आप घणी कम वीडियो देखी रिया मारी। हाँ, मो मालूम। आज की वीडियो जतरी ज्यादा से ज्यादा शेयर करोगा नी, वतरो आपको फायदो है। हाँ, आप पे मो मालूम पड़े कि कुण मारी वीडियो कतरी शेयर करियो ने कुण कुण रोज रोज देखी रियो है। ने हाँ, आपने अबार तक चैनल सब्सक्राइब नी करियो नी, कर लो। घणा बासा की शेकल चोरी वी गी। काले रिपोर्ट भी लिखाड़ांगा ने शेकल भी होदवा जांगा। घणी हारी दी है बा ने मारे। हुजाड़ी के मारो मुंडो देखो, पट्टी बंधानी पड़ी मोने। अने भले मु कई रो हूँ कि चैनल सब्सक्राइब कर लो। वो देखो, या चैनल के नाम के होड़े एटा लाल कलर में सब्सक्राइब लिखी मेल्यो, वण पे दबाई दो बक्के। ने बेल आइकन तो दबाणो भूल जाए मत। हाँ, ने वीडियो कसी लागी कमेंट में जरूर बताजो।